Semua ada sehat dan penuh sukacita, termasuk sukacita untuk dengar kebenaran firman Tuhan dalam acara renungan firman Tuhan Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari sama-sama deng beta, Pendeta Lini Gana Mansuku dari Sinode GMIT. Sebelum dengar renungan, beta ajak mari kotong berdoa, minta Tuhan Allah tolong deng kotong. Mari berdoa. Tuhan Allah, Bapa manis di surga, kotong bersyukur sekali kotong masih hidup, kotong masih rasa Tuhan Allah pung kasih dan bae untuk kotong. Terima kasih bam-banya Tuhan Allah. Sekarang kotong mau dengar kebenaran dari Tuhan. Tuhan, kasi kotong Roh Barisi, Tuhan, kasi kotong tolong, Tuhan. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa, amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Dapa Berkat dari Tuhan. Bacaan dari Mazmur pasal 115. Nah, yang jadi kotong pusat permenungan di Mazmur pasal 115 ayat 15. Dia pung bunyi, "Diberkatilah kamu oleh Tuhan yang menjadikan langit dan bumi." Nah, saudara dong, kira-kira ada ko sonde yang pernah pikir tentang semua berkat tu kotong dapat dari mana? Nah, jang lupa kalau semua berkat itu datang dari Tuhan. Pernah ko sonde pikir tentang karmana kotong bisa bertahan sampe sekarang? Mudah-mudahan son lupa ju kalau Tuhan yang su kasi kekuatan melimpah-limpah sampe kotong bisa tahan hidup sampe sekarang. Semua-semua itu karna Tuhan. Nah, tiap orang kalau son sungguh-sungguh sadar kalau dia pu hidup tu penuh dengan berkat dari Tuhan, maka dia akan lupa Tuhan begitu sa. Dan akhirnya dia son percaya Tuhan lai. Dia juga akan andalkan dia pung hebat sandiri. Kotong musti balajar untuk mangarti batul-batul kalau kotong bisa ada sampe sakarang, bisa hidup, itu karna Tuhan pung berkat ponu-ponu kasi kotong. Semua yang bae itu karna Tuhan. Kotong boleh bilang kalau kotong banyak berkat tu karna kotong kerja keras. Tapi itu sa son cukup. Kotong musti sadar kalau semua berkat tu dari Tuhan. Jadi kotong tu sebenarnya orang yang diberkati. Tapi kalau sampe kotong kira semua yang ada di kotong pung hidup tu rasa ke biasa sa, maka kayaknya kotong son sadar kalau kotong bisa hidup sa itu tu anugerah. Itu karna Tuhan sayang deng kotong. Bisa hidup ke sekarang sa, kotong musti bersyukur di Tuhan. Jadi rugi sakali kalau kotong kira kotong diberkati kalau kotong dapat sesuatu yang lebe. Padahal semua tu dari Tuhan. Bisa hidup tu berkat, bisa barnapas tu berkat. Maka beta ajak kotong semua untuk liat kotong pu hidup masing-masing dan jang barenti ucap syukur pi Tuhan. Mama bapa dong, demikian renungan untuk kotong ini hari. Semoga bisa memberkati. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong ini orang-orang diberkati. Terima kasih banyak, Tuhan Allah. Kotong mohon kasi kotong sadar diri, kasi kotong iman, kasi kotong kepekaan, supaya kotong mangarti dan kotong tau bersyukur dan bersandar di Tuhan Allah. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa, amin. Basodara dong, jangan lupa e, like, subscribe, dan bagi kasi orang laen dong ini video semua. Karna deng bagitu mama bapa adik kaka su ambil bagian dalam pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.